মানু কতগ আছি যে কি আলাদা আলাদা স্কিল আছে মানু। ঔহান খানি লগে আমার বয়োজ্যেষ্ঠ। মানু বিজনেস করানি মনে হয়। আমার বিজনেস বুললে আমার ডরপেইতারা। বিজনেসহানলো হইমা পয়সা যিতইগা মি মরতৌ, বহুত থার এসাদে কথা। কিন্তু মনেইতারা না, করানি দেনা লাগে খানি মানে একদমই যে উড়িয়া যেগা নরেন্দ্র কুমার সিংহ, ডাকনাঙান ঠাকুর, বাউন্ড করিয়া থইয়া করানি লাগে। মোর মা বাবা আছি মোরে লগে কালচারাল সেক্রেটারি বহুত এসাদে এলাউ করে সিহাল লই বারো আমার সদস্য। নিজর নিজর লাইন, নিজর নিজর মতে কাম করে করে গিয়া নিজে। তে মোর মতে বহুত ফ্রিডম দিছি। ভাবানিরকা, ভুল করানিরকা, ভুল করানি দেনাও লাগে। সো আর নমস্কার গিরিগিথানি। আজি আমি শুভম সিংহর ঘরে আছি। আমি হাব্বিয়ো দেখলাং, হাদিহান ফেসবুকেও হাব্বিগদে বারো ভাইরাল অসে। সমাজর ভিতরে হাব্বিয়ো নাপাল করিয়া আছি, শুভম সিংহ আমার এসিএস কমপ্লিট করেছে বুলিয়া। স্বর্গীয় গোপেন সিংহর থাংনাত শুভম সিংহ আমার তা এসিএস অফিসার আগো। আর এহান আমার যত আমি ইন্টারভিউ লইছি, উতার মা হাব্বিত্ত ডাঙর পদফামধারী আগর ইন্টারভিউহান। আমি কতিহান আজি শুভমরাংত আমি য়ারিপরি হারপা পারতাঙাই, উতা আমি চেষ্টা করতাঙাই, দশ গিরিগিথানির মুঙে আমি তুলানির চেষ্টা করতাঙাই। হান্তে আমি পয়লা শুভমরাংত হারপেইক গিরিগিথানি। শুভম, আজিকার যে সম্বর্ধনা যেগো লো তা গুয়াহাটির মাটিত যে দেনা অইল, গুয়াহাটির মালিগাঁও মালঠেপর কমিটির বারাত্ত অইয়া, কিমে লাগিল? কিমে পেইলে? হবাই লাগিল, কিতাও নেই। মানে, এসাদে মানুয়ে হারপেইলা, মানুর এক্সপোজার আহান অর, হাব্বিয়ো হারপেইতারা যে সিভিল সার্ভিস বস্তুহান বহুত হার্ড বস্তুহান, অফকোর্স হার্ড। কিন্তু যেমন হার্ড অইলেও যেমন নারানির বস্তুহানতে নাগই না, হান্তে আগইতে পেইলা, হান্তে ঔহান যেবাকা আগরাং এসাদে মানু এসাদে থাকার জানিতারা বা হাব্বিরাংও এসাদে অ্যাওয়ারনেসহান জানি। মানুয়ে হারপেইলে, মানু আরতাও বস্তুহানরে হবা পেয়া, মানু আরতাও ট্রাই করতাই। এসপিরেশনস ডেভেলপ করে ঔহানর থ্রু। তো মানে মি হবা লাগে, এসাদে অইলে হবাই লাগে, হাব্বিয়ো মানু আইতারা, হবা। Thank you. আচ্ছা, আমার তা, আমার সমাজর সারা পরম্পরাহান আছে যে আমার গাঙহানাত্ত, আমার লয়াহানাত্ত, বা আমার গোষ্ঠীহানাত্ত, লকেইহানাত্ত, যদি কোনো গিরক আগ যদি হবা পদফাম আহানাত যারগা বা সরকারি চাকরিহান পার বা যে কোনো হবা সাকসেসফুল অর, অইলে আমি গর্ব করিয়ার। কিয়া গর্ব করিয়ার বুললেতে, আমার শৌ আগো, আমার লেইকিত্ত, আমার গাঙেত্ত অইল হান্তে, আমার গাঙর সমস্যার দিনে, সমাজর সমস্যার দিনে, দিন আহান আমি তার সুপরামর্শ পিতাঙাই। এ নিঙ এহানলো হাব্বিয়ে গর্ব করতারা। হান্তে আমি গিরকরাংত কি সমাজে মুঙেদে কতি আমি আশা করে পারতারা এ ব্যাপারে? আরে, মি একদম হাসা, নাহলে মি এবাকা হবে 24 বছর। তে মি মাটিক ডাঙর ডাঙর য়ারিতে মি দেন হবার তো ফিউচারহান কিহান অর। কিন্তু হায়, সমাজহানাত্ত যেহেতু পাসু, আর আমার সমাজহানর মানু শৌয়ে যেহান হিকতারা, দেখতারা, মি গৌরব করানিহাত মি দুঃখ না পড়ে, গৌরব করা হবা য়ারিহান। কিন্তু গৌরবর লগে মানু ইন্সপায়ার অনা ঔহান বহুত নেসেসারি। যে আগই পেইলো, হান্তে অইলা ঠিক আছে, এগই পেইলো, আমি হারৌ অইলাং, ঔহানাত লমানি না লাগের আসলে। ঔহানর পিছেকার স্টেপ ঔহান যানা লাগের। যে আমার সোসাইটিত আছি আরতাও মানু আছি, এসিএস বুলিয়া হুদ্দা নাগই না, আরতাও বহুত ডাঙর ডাঙর মানু আছি, আমার প্রফেসর আছি, বহুত আছি। তে তানু খানি সাপোর্ট করিয়া আমার শৌ এতারে খানি এক্সপোজার, হুদ্দা কোচিং সেন্টার আহাত বরেইলা ঔহান এক্সপোজারহান নাগই। শৌ আগরে যে কোচিং আহানাত বরেইলা, পাকরগা যাগা, এসিএসগ লগা, ঔহান না অইলে মরগা। শৌ আগরে বহুত সাপোর্ট স্ট্রাকচারহান নেসেসারি, যেহানাত মানুগই পাকরানিরকা মেটেরিয়ালস লাগে, বহুত বস্তু লাগে। ঔ সাপোর্ট ঔহানও দেনা নেসেসারি। এহান্তে সমাজহানরকা মি পিছেদে কিহান করে পারানি, ঔহান তে মি যেবাকা সার্ভিসে হমিতৌ যতহান হারপেইতৌ স্ট্রাকচারহান কিহান। ঔহানর পিছে অফকোর্স মি সমাজহানাত্ত আহেসু মানু, মি সমাজহানরে দেনার ট্রাই করতৌ যতহান পারুরি। শুভমর য়ারিহানি নিয়াম পা হবা লাগিল। তে গিরিগিথানি আমি আরাক য়ারি আহান শুভমর মুঙে তুলে ধরতাঙাই। যে সরকারি চাকরি আহান পানা, এহান আমারকা গৌরবহান নাগই, সমাজহানরকা গৌরবহান নাগই। আমার তা শুভমরলো গৌরবহান এহান, যে এসাদে মানে ব্যবস্থাহানরে চ্যালেঞ্জ দিয়া, এসাদে ব্যবস্থাহানরে চ্যালেঞ্জ দিয়া তা আজি এ সাকসেস স্টোরিহান যেহান হঙকরেছে। তা আজি এসিএস অফিসার আগো অইল বুলিয়া, এহান আমার গৌরবহান, সম্পূর্ণ তা আসাম সরকারহানরে বা পুরা ব্যবস্থাহানরে তা বাধ্য করাসে যে শুভম সিংহরে সিলেকশন করানিরকা, তারে এহান শুভমে বাধ্য করাসেহান, তার কোয়ালিটিলো, তার ট্যালেন্টলো বাধ্য করাসেহান। হান্তে আমি এ ব্যাপারে খানি শুভমরাংত খানি এক্সপিরিয়েন্সহান খানি লইক, যাতে নুয়া থাংগালো তারাংত খানি হারপা পারবা। গর্বহান অইলতা আমার তা এহান গিরিগিথানি, তা পুরা ব্যবস্থাহানরে চ্যালেঞ্জ দিয়া তা যে এসিএস অফিসার অসে, আসাম সরকাররে তা বাধ্য করেছে যে শুভমরে সিলেকশন করানি, তারে সুযোগ দেনা, এহান আমার গর্বহান। আমি শুভমরাংত খানিহান হারপিক এ ব্যাপারে। হান্তে হায় কথাহান এসাদে বাধ্য করেছি যেহান। কিন্তু সার্ভিস এহান কমিশনহানে যেবাকাও চার যে এগো কোন কমিউনিটির মানুগো ঔহান তে নাও চার নাই সার্ভিসর বস্তুহান। কমিশনে চার যে মানুর কোয়ালিটিহান কিহান। যে এহানে আমার তো কোয়ালিটি নেসেসারি, যেহানে আমার সার্ভিসে অয়া কাম করতে বা সোসাইটিরকা কাম করতে। এন্ড এসিএস যেহান মাত্তারা হায় এজ মানে আমার স্টেটগর প্রিমিয়ার সার্ভিস আহান, বহুত হবা প্ল্যাটফর্ম আহান যেহানে মানে ডাইভার্সিটি দের মানুরে, বহুত আলাদা আলাদা ডিপার্টমেন্টে যিতেই, আলাদা আলাদা পোস্ট হোল্ড করতেই, আলাদা আলাদা সার্ভিস দিয়া পারতেই। কিন্তু মানু From the starting preparatory stages তো মানু প্রিপারেটরি স্টেজেস যেবাকাত্ত, মানে হুকাঙ প্রিপারেটরি নাগই, প্রিপারেশন স্টেজহান যেহান এসিএসর কা করতারা, বহুতগই কিতা করতারা, ইমে থিওরিটিক্যাল উহানাত ভাবি থাইতারা যে চাকরিহান পেইতাঙাই, চাকরিহানাত গাড়ি পেইতাঙাই, পুলিশ পেইতাঙাই, কোয়ার্টার পেইতাঙাই, এতা পেইতাঙাই। মানুরাং পার্কস উহানাত বহুত ধ্যান। উহানর সার্ভিস উহানর যেহান কামহান আছে, তি সার্ভিস উহান যিতেইগা, কি কামহান করতেই, কি সার্ভিসহানাত যিতেইগা, উহানাত তোর কিতা কিতা ডিউটি আছে, উহানাত ধ্যানহান বহুত কম মানুরতা। মি হুদ্দা আমার সমাজর মানু না মাতুরি, হাব্বি, যত মি লগর পাসু, হাব্বির থিঙ্কিং ম্যাক্সিমাম উসাদে। হান্তে কিতা অর, ফল উহানর থিঙ্কিং থাইতে, যেবাকা ওয়ান্স বহুত মানু মি দেখেছু সার্ভিসে হমিতারা, হমিয়া পিছে ডিসঅ্যাপয়েন্টমেন্ট। কিয়া কি ফ্রম প্রিলিমস বা মেইনস বা তার আগে তো দেখতে দেখতে দেখতারা যে বা এসিএস অফিসার অইলে কি অইলে বহুত ডাঙর য়ারিহান বুলে ভাবতারা। কিন্তু যে সার্ভিসহান পানার পিছে যে বহুত কাম থার। এহান জাস্ট দ্য বিগিনিং, সার্ভিস এহান, অনলি সিলেকশনহান জাস্ট দ্য বিগিনিং। এহান সিলেকশন করে তোরে ট্রাস্ট করলোতা কমিশন আগই যে তি সার্ভিস করানির কা রেডি হয়। এহানর পিছে তি সমাজহানরে সার্ভিস দিতেই উবাকা, যেবাকা কাম করতেই উবাকা উহান ডাঙর য়ারিহান। পানাহানতে হায়দে মানুর এসপিরেশন, মানু আর কষ্ট করেছে, পেলো, অফকোর্স উহান ডাঙর কথা। কিন্তু উহানর পিছেদে তি সার্ভিসহানাত কিসাদে কাম করর। বহুত মানু সিলেক্ট অছি, আজি কতি মানু দেখলাং আমি, সিলেক্ট অয়া আজি করাপশনে ধরেছি, স্ক্যামে ধরেছি, বহুত মানু আছি। হান্তে ধরো কমিশনহানে তানোরে ট্রাস্টহান দেছে, ঔ ট্রাস্ট উহান বাগিলা হান নাই তানো। সো মোর থিংহান কিহান আছে যে হায়, আমি মণিপুরী, আমার সমাজ, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজত থা আছি, ঠিক আছে, হাব্বি হবা। কিন্তু এসপিরেশনস কোনোদিনও বা হৌপন কোনোদিনও সমাজ আহানাত হমায়া নাও থার। হাব্বি মানুর, হাব্বির হৌপন থার। কিন্তু হৌপন উহানাত আহান কথা আহান যে দেখলে দে হাব্বি বহুত হৌপন দেখিয়ার, কিন্তু কাম উহানও করানি লাগের উহানর লগে। হুদ্দা ভাবিয়া থায়ার বা এতা করতাঙাই, হৌতা পেইতাঙাই, হান অইতই, হবা নাইতই, উহানাত লমনি নাও হবা, মি উহানে ভাবুরি। মি বহুত শৌ দেখেছু, এসপিরেশনস বহুত নিয়াম, কিন্তু উহানর লগে যতহান কাম করানি লাগেরতা নাও করতারা। তো উহানাত পিছেদে বহুত দুঃখ অইতারা, বহুত অইতারা, তো মি হারপাউরি। কিন্তু হায়দা আমি তো পা বেললাং, কপালও বহুত আছে। তো থ্যাংক ইউ উহানর কা। আমি গিরিগিথানী, তে য়ারি আহান যে আজি শুভম আমার বেয়কগ, আমার শৌগ, আমার সমাজর শৌগ, তা সম্পূর্ণ ব্যবস্থাত থায়া তা সার্ভিস, সোশিয়াল সার্ভিস বা ডাঙর সোশিয়াল সার্ভিস আহান, হান্তে এহানই মেইন সোশিয়াল সার্ভিস আহান। কিন্তু তবুও আমার অধিকার আহান আছে, শুভমল আমি তিলনি, শুভমল আমি বনার য়ারি পরেদিনে, কিয়া আমার সমাজর শৌগ হান্তে। কোনোগর গোষ্ঠীর বেয়কগ, কোনোগর লেইকির বেয়কগ, কোনো সমাজ এহানর শৌগ। হান্তে আমি শুভমর অফিসে গিয়া আমি শুভমল কনাকুনি করে নারতে পারে, হান্তে আজি আমি শুভমল আমি এক রুম কনাকুনি করে পারতাঙাই। এহানই এহান আমার জাতীয় ভাবহান, আমার জাত এহানই আমি আছি। কিয়া আমি চেক খালকরি এসিএস অফিসার আগল কি আমি এসাদে কনাকুনি করে পারতাঙাই? নাও পারতাঙাই। কিন্তু আজি আমি পারিয়ার, কারণহান কিয়া তা আমার শৌগ। আমি আজি এবাকা হাবিয়ে আহেছি বা সমাজ এহান হাবিয়ে তারে লয়া নাপাল করিয়ার, কারণহান কিয়া তা আমার শৌগ। তা নিরপেক্ষ এতা কাম করতে, উহান তার ব্যবস্থার য়ারিহান। কিন্তু সমাজ এহান হিসাবে আমার যেহান মানে নাপাল করিলা, আমার যেহান অধিকারহান আছে, আমি ঔ অধিকার উহানল আমি আজি শুভমর গরে আহেছি, বারো আজি আমি আইবিএম বৌ আহিতা তার এ সাক্ষাৎকার এহান লনার কা, ইন্টারভিউহান লনার কা বুলিয়া, এহান আমার অধিকার আছে হান্তে। তে শুভমরাংতে এবাকা আমি এহান খানি হুনানি মনেইতাঙাই, নুয়া জেনারেশনরে গিরকে কিহান টিপস দিতে যে তানো কিসারে করে প্রিপারেশন করানি, কিসারে করে আগুয়াইতাই, খানি হুরকাং পুরা। না, মি এহান হুদ্দা নাও মাত্তৌ যে সিভিল সার্ভিসেসেই হাব্বি যাগা। হান্দে য়ারিহান, সিভিল সার্ভিসেত্তে মাতিং সিট বহুত কম, বহুতেই কম। এ খুরুমকা 235হান সিট, লাস্ট ইয়ার খানি নিয়াম আছিল, কিন্তু বহুত কম। বারো বইতারাতা 60-70 হাজারগ। হান্তে গভর্নমেন্ট আগই মানুরে কতিহান সিট দিয়া পারতই? গভর্নমেন্টরতা হুদ্দা এহান নাই, আরতাও চাকরি আছে, কয়হান সিট দিতই? কিন্তু মানুতে বহুত নিয়াম, এসপিরেশন বহুত নিয়াম মানুরতা। মি মাতুরি যে মানু আগর নিজর, হাব্বিরতাও নিজর নিজর স্কিল থার, হাব্বিরতাও নিজর নিজর ট্যালেন্ট থার। হুদ্দা পাকরানিহানই ট্যালেন্টহান নাগই, মি উহান একদম হায়হান মাতুরি। মি পাকরানিত পারলু হান্তে মি থাইলু, মি যদি পাকরানিত নারলুইস মি না থাইলুইস, মি আলাদা পথে গেলুগাইস। মানু খেলাত ভাল করের তো খেলাত তারে সাপোর্ট করো। মানু নাচা ভাল, এলা ভাল, সাপোর্ট করো। ডাইভার্সিটি থয়, মিনিংহান উহান। তুমি 100গ মানু আখান সিটর কা লাগতাই, হবা য়ারিহান, করো, বহুত হবা কম্পিটিশনহান। কিন্তু উহানাত 100গ মানু, 100গ মানু উহানর কা রেডিও নাগই না। মানু কতগ আছি যে কি আলাদা আলাদা স্কিল আছে মানুর, উহান খানি ডাইভার্সিটি উহান থনা লাগে। মানু বিজনেস করানি মনার, আমার বিজনেস বুললে আমার ডরপেইতারা, বিজনেস আনলে হয় ইমা পয়সা যিতইগা, মরতা, বহুত থার উসাদে কথা। কিন্তু মনেইতারাতা করানি দেনা লাগের খানি, মানে একদমই যে উড়িয়া যাইগা উহান নাগই, খানি মানে হান থইয়া, বাউন্ড করিয়া থইয়া করানি লাগের। মোর মা বাবা আসিও মোরে বহুত এসাদে এলাও করেছি, উহানল মি আয়া নিজর নিজর লাইন, নিজর নিজর মতে কাম করে করে গিয়া মি নিজে। তো মোর মা আসি বহুত ফ্রিডম দেছি, ভাবানির কা, ভুল করানির কা, ভুল করানি দেনাও লাগে শৌরে। তো আমার সমাজে মি বহুত শৌ দেখেছু, ভুল করতারা বা কমিদে বারি করতারা, বহুত থিঙ্কিং তানরতা, কিন্তু প্রবলেমহান মি আমার হাবিত শৌ বহুত ম্যাক্সিমাম দেখেছু। মি শাকতিহান বুলে মাতানি নুঙেই নালাগের, কিন্তু থিঙ্কিংহান বহুতেই মানে ডাঙর করে নাও ভাবতারা। আমার এসাদে ভাবতারা, এতাতে কাম এতা, এসিএস অক বা যেতাও চাকরি অক, এতাতে ডাঙর শৌর, ডাঙর ঘরর শৌর কাম বা ডেভেলপ অছি সোসাইটির কাম, আমি তো ডেভেলপ মাতিক নাও অছি। ঔ কথা না, মানুর নিজর হুকাঙ অনাহানই হাবিত্ত ডাঙর হুকাঙ বস্তুহান। নিজর ভিতরে অর যেবাকা হুকাঙ, উবাকা আর মানুর মুঙে কোনোদিন উবানি নুয়ারতারা। মি হাব্বি টাইপর মানু, আসামিজ থকা বহুত টাইপর লগর, মোর তো হাব্বি টাইপর মানু লগর আছি, হাব্বি কমিউনিটির লগর আছি। মি দেখেছু, উতার বুকত মি নিজরে কোনোদিন হুকাঙ না ভাবেছু, মি উতারাংত কোনোদিন নিজরে ডাঙরও না ভাবেছু। কিন্তু কথাহান এহান আছে যে আমার এসপিরেশনস, আমার থিঙ্কিং, আমার যত হৌপন আছেতা, সমাজ আহানর মানুর কা হুকাঙ অনা, আক্তা ডাঙর অনা, আমি জীবনহান এসাদে থাইয়া যিতাঙাইগা, আক্তা উসাদে থাইতে, উহান কোনোদিন অনা নালাগে। কষ্ট করানি, ঠিক আছে, কষ্ট করো, হবা গাইডেন্স লাগের, হবা গাইডেন্স পেতারে, কিয়া না পেতারে? কতি মানু আছি, আমার নিজর সমাজরতাও আছি, বহুত সমাজ কিয়া, বহুত মানু আছি, আমার মানু সাপোর্ট হাবিও করতাই। কিন্তু কথাহান কিহান আছে, হেল্প মাগানি পারানি লাগতই, হেল্প বিসারে ঠিক মানু বিসারেও পানা লাগতই, উহানও নেসেসারি পার্ট। বারো ইন দ্য এন্ড নিজর গজে নিজরাং বিশ্বাসহান থনা উহান বহুত নেসেসারি বস্তুহান। নিজর ক্যাপেবিলিটির গজে বিশ্বাস থনা বহুত নেসেসারি বস্তুহান। বারো আরাক বস্তুহান যেহান বহুত নেসেসারি হান্তে, যেহান ট্যালেন্টহান আছে, উহানরে সাপোর্ট করানি লাগে। হুদ্দা যে ইমে সিভিল সার্ভিস, সিভিল সার্ভিস, উহানও মি নাও য়াকরুরি, একদম মি নাও য়াকরুরিহান। মি পেলু বুলে মি উহান মাতুরিতা নাগই। যেগো সিভিল সার্ভিসর কা রেডি আছে, যেগো সিভিল সার্ভিস মনারায়, যেগোই মনারায়, তুমি সিভিল সার্ভিসেসর হুদ্দালা গাড়িহান, পুলিশগো বারো কোয়ার্টারগো না ভাবেই। উতার পিছেকার সার্ভিসহান কিহান উহান পইলা চেইগা। কিতা কিতা কাম করতারা, কিতা না করতারা, কতিহান হিন আছে, কতিহান দিনহানর ডিউটি কাম আছে। উতা হাব্বি হারপেয়া উবাকা পিছে যদি ভাবরায় যে মোর সার্ভিসহান অতহান য়াকরের, তে করগা, বহুত হবা য়ারিহান। যদি নাও পাররায়, বহুত আলাদা আলাদা বস্তু আছে। বিজনেস করক, খেলা, ডাঙর খেলোয়াড় অনা। আমার কতি খেলার মানু আছে? নেই। আমার এবাকা তো নাও নুকুলতারা মাতিক। খেলার মানু আছি, নাচা, কতি নাচা করে লগর পেলু তো আমি। কুঙ্গো পিছেদে নেই, পিছেদে বন্ধ অইলা। হাব্বি ইমে পড়ার বার্ডেনহানাত গিয়া, হাব্বিয়ে এবাকা ইমে কোচিং সেন্টারে হমাছি, পাকরতারা, 2-3 বছর, 5 বছর বইয়া যিতাইগা, পিছেদে আরাক জব আহান কিতাহান লইয়া বইতাই। হান্তে মি উহান মাতুরিতা, মানুর নিজর হাব্বির ক্যাপেবিলিটি আছে, হাব্বির নিজর নিজর আছে, উতা ফলো করো। মানে মানুয়ে মাততারা য়ারি হুনে নিয়াম আমার মাতিক লাইন ধরানি নাও লাগে। মি উহানই মাতানি মনে হয়, এহানে নিয়াম দিলু মাতে। ঠিক আছে, গিরকে হবা য়ারিহান দিলে। তো নুয়া তেঙকালে গিরকর য়ারিহান মানে গুরুত্ব সহকারে হুনতাই। তে গিরকর এহান কয় নম্বরকার অ্যাটেম্পটহান? ফার্স্ট অ্যাটেম্পট। ফার্স্ট। ফার্স্টে, হান্তে গিরকে এই, আচ্ছা, যাই হোক, হারো পারিয়া পারা। হান্তে এবাকা আমার সমাজর ভিতরেত্ত যেতা আমার নিঙল পিরাদিত্ত ডাঙর প্রশ্নহান শুভমর গজে আছে, উহান আমি গিরকরাংত হারপানি মনেইতাঙাই। গিরকরে আসাম সরকারে তে আত করলো, বারো পুরা ব্যবস্থাহানে গিরকরে আত করলা। গিরকে এবাকা তা তানুর অ্যাকর্ডিংলি তা কাম করে আইতইগা, সার্ভিস প্রোভাইড করে যিতইগা। হাবিও উপকৃত অইতাই, জাতি ধর্ম বর্ণ নির্বিশেষে হাবিও উপকৃত অইতাই। হান্তে গিরকরে এবাকা কুংগই আমার সমাজেত্ত কিসাদে নিঙল পেয়া আত করে পারতারা, এহান ডাঙর প্রশ্নহান। আর আমি গিরকরাংত ডাইরেক্টলি পইলা হাবির মুঙে হারপিক যে গিরকরতা কুনো ব্যবস্থা আছে তা। না, এবাকা চা, মি মোর মেইন একদম হাসা কথাহান। মি এতা বস্তুর এবাকা রাইট নাও মোরতা একদম ঔহানাত নেই, কিয়াকি থিঙ্কিংহান নেই, কিয়াকি মি এবাকা চাকরিহান পেলু, মি হুত্তুমে মাতিং নিয়ার অ্যাবাউট মি 4 টু 5 ইয়ার্স, 6 ইয়ার্স, মি মনাউরি মি হবা করে সার্ভিসহান দিং। অ্যান্ড দিস সার্ভিস এহানাত বহুত ডেডিকেশন লাগে, বহুত কাম লাগে। ইন দ্য আর্লি ইয়ার্স, বহুত মানু আগো দিন রাত কাম করে থানা লাগে। এহানাত রাইট নাও মি উতা কিতা মাটিক ধ্যান নাও দেনা মনাউরি। পিছেদে যেতাই অইতই এহান কিতাও নেই বা। গিরিথানি হারপেইলাই যে শুভমে এবাকা লোহঙর চিন্তা না করেছে। না। তো কুংগই ব্যবস্থা এসিএস বছর, কমসে কম আত কর। সরকার আত করলো, ব্যবস্থাহানে আত করলো হান্তে। শুভমরে আগই চেক আত করো। মোর বয়স তো কম, 24 বছর। বাবা, মেলাও সময় আছে না? সময় আছে, মি খানি কত বছর কাম করা। যাই হোক, এবাকা শুভমরাংত আমি লাস্টেকার কোয়েশ্চনহান আমি হারপিক যে শুভম, সমাজে না তোরাং নিংকরিয়া নিয়ামপা আসি। হান্তে সমাজে গিরকরাংত মানে কিহান পেইতাই মুঙেদে, এ খৌরাঙ এহান থনা পারতা তা আশাহান। বিশেষ করে সমাজহান চলানির ব্যবস্থাহানলো, সাজেশন দেনা, কিতা দেনা, এ সম্পূর্ণ কিলাতে গিরকে সম্পূর্ণ ব্যবস্থাহান, ফলে গিরকর এক্সপিরিয়েন্সহান আইতো, গিরকে মানে, সমাজে কতিহান গিরকে খৌরাং থনা পারতা। আচ্ছা। মানে, মি হাগ ইয়া করুরি, হাবিতা। মি ফার্স্ট কথা, মি চাকরিহান, এব সার্ভিসহানাত নাও হমাসু, সো মি কমিটমেন্ট হাবিরে দেনা নুয়ারতৌ যে মি এতহান করতৌ, অতহান করতৌ, আন্দু মি চাইয়ার। পিছেদে নাও করতৌ মানু দুঃখ অইতাই। সো মি পয়লা তো কমিটমেন্ট দেনা মি নাও মনাউরি। কিন্তু কথাহান কিহান আছে, অ্যাওয়ারনেস যেহান দেনা লাগে, ঔহান মি এবাকাও করুরি। এবাকা হাইদে উতারে না করলেও, মি নিজর গাঙে যাউরি, মি মাতুরি যে এতা আছে রে, যে এতা এসাদে এসাদে স্কিম আছে গভর্নমেন্টর, এতা এতা কাম আছে, এতা আছে, তুমি ওয়াটারর যদি মনারাই খানি, ওয়াটার হারভেস্টিংর কাম করো বা ওয়াটার ইরিগেশনর খানি ডেভেলপমেন্ট করানি অকরে, তো বহুত কথা আছে, ঔহান অফিসার আগো অইলে হেল্প করানি ঔহান নাগই, অ্যাওয়ারনেস ঔহান যেগই দে পারতারা, অনলি নলেজহান ইয়াত থানা লাগের। হান্তে আফটার দ্য জব মি যদি পারুরি, কিয়া মি নিজেরেত্ত নিকুলে যানা তে মি না অইতে নিজর সমাজহান তে, নিজরই সমাজহান তে, হেল্প লাগলে তো সাপোর্ট করানি লাগতই, অফকোর্স, স্টেয়িং লাইনহানর ভিতরেই থাকে। কিন্তু আরাকহান ইয়া, সমাজর কাম করতে বহুত চ্যালেঞ্জেস ফেস করা আছে, অফকোর্স, মি দেহেসু বহুত, মানে, রেডি, চ্যালেঞ্জ তো ফেস করানিকা রেডি? দে, এখন আছো, হ্যাঁ, যতহান পারতাঙাই করতাঙাই নাই, মি ঔহানাত আর যেতা অইতই দেখতাঙাই, মি ঔসাদে আজ পর্যন্ত ডাঙর অসু ঔসাদেই, যেতা অইতই দেখতাঙাই, করতাঙাই। চ্যালেঞ্জ বলতে কিয়া আজি আমি মাতিয়ার? আমি আগে দেখলাং আমার এডিসি গোপেন সিংহ আছিল। তা তার অফিসে তার অফিসর কাম করলো। তা অফিসেত্ত যেবাকা ঘরে আহিল এবাকা তা সমাজর কাদা নিয়ামপা জড়িতই আছিল। তা সমাজহানর পুরা ব্যবস্থাহানলো তা চলিয়া যানা মন আছিল, তা তার কন্ট্রিবিউশন থইয়া গেছে। আজি গিরক নেই অইলেও, দৌ অইলেও, আজি গিরকরে সমাজে নিংশিং অইতারা, যে গোপেন সিংহ আছিল, তা আমার ঔ সময় মা তা অফিসর কাম অফিসে যায়া করলো, আর সমাজে মালঠেপর কাম করলো। সারা ব্যবস্থা তা করিয়া গেছে, তারে নাপাল করে আজিও নিংশিং অইতারা। হান্তে আমি এসাদে খৌরাঙ এতা আমি শুভমরাংত থনা পারিয়ার তা। থনা তে লাগে। ওকে। ধন্যবাদ, শুভম। শুভমে আজি ডাঙর য়ারিহান দিল। আমি এবাকা শুভমর আর সময় নাও লইতাঙাই নিয়ামপা। শুভমে তার এতা বিজি শিডিউলহানর হাদিতও তা আইবিএমরে বা সম্পূর্ণ সমাজহানরে তার সময় আহান দিয়া তা যে তার য়ারিপরিখানি ফুকারলো। এহানরকা আমি শুভমরে নিয়ামপা ধন্যবাদ দিয়ার। আর আমি আর দীঘল নাও করিয়ার, আমি এপেইত লমকরিয়ার। ধন্যবাদ গিরিথানি, হাবিরে। ধন্যবাদ, নমস্কার। Thank you, thank you.